Bun-ry-skyn lesh Orree. 20 dys 9. Ren mee doostey dy doaltattym, va'n clag bwoalley, as va mummig screeaghey ec y dorrys. Irree, Orree, bee oo anmagh reesht! Ren mee lheim magh dy bieau, agh c'raad va my hroosyn as my vraag elley? 3 minnid lurg 9. Sheese lhiam dys y çhamyr aarlee. Ro anmagh son anjeeal nish. As c'raad ta my phoagey scoill? Va mee shickyr dy ren mee faagail eh 'sy çhamyr soie. Hey, quoi hug eh seose ayns shen? 20 lurg 9. Ren mee jarrood yn chirbyl aym. Cha bee'm ayns traa nish. As bee yn ven-ynsee corree, myr t'ee cliaghtey ve. Va mee kiart. V'ee fuirraghtyn ec y dorrys. As quoi t'aym ayns shoh agh Orree Clugaash, yn guilley nagh vod girree ayns traa? Vel note ayd? Cha nel, son shickyrys. Nish, Orree, ta mee slane skee jeh. Yeah, mish neesht. Lieh lurg 10. Earrooaght. Ta feoh aym er earrooaght. As my lioar cliaghtey. C'raad ta my lioar cliaghtey? Ny jean gra dy ren mee faagail eh 'sy çhamyr oonlee. Nish ta mee ayns trubbyl. Symyn elley noght, s'liklee. 11. Brishey, feiyr as musthaa 'sy close, agh cha nel veg ny share na cloie bluckan coshey. Ayns shoh, Vartyn! She, dean! Och, och, cre ren mee jannoo? 3 minnid lurg 11. Agh she drogh taghyrt v'ayn. Ta dy chooilley pheiagh toiggal shen, agh ynrican y ven-ynsee. Fuirree gys nee dty voir clashtyn shoh, dooyrt ee dy corree. Stiagh lhiat. As quoi va sthie agh yn fer caslys-soilshey. Agh cha row gearey erbee orryms. Lettraghey. Vel kied aym goll magh? Ren mee jarrood eh dy bollagh riyr. 3 ass 20. Shen scoill dhyt. Red elley dy screeu magh noght. Lieh lurg munlaa, traa jinnairagh. Agh cha nel jinnair erbee aym, as shegin dou fuirraght sthie screeu linnaghyn. Ta feoh aym er y scoill. 12 lurg 1. Ellyn. Va dagh red braew derrey ghow Joney toshiaght dy chur eie orrym. Eisht ren ee lheim seose as deayrtey yn ushtey, as hug ee yn loght orryms. 3. Traa goll thie, bwooise da Jee, agh cre yn sheean shen? Ah, nagh abbyr, yn moddey custey shen ass earroo 35. Immee royd! Agh cha nel eh feer veg. Vel red erbee ny smessey na'n scoill? Ta, unnane. Symyn elley as yn lettraghey feohdagh shen, as peesh screeuee liauyr. Cre'n fa t'eh orrin goll dys y scoill? Kerroo dys 8. Va mee just goll magh tra ren mummig tayrtyn mee dy niee yn folt aym. Shegin dhyt ve jesh glen goll dys y scoill mairagh. Gura mie ayd, mummig, agh bare lhiam jarrood shen. Lieh lurg 8. Traa cadley. Ta mee skee ass towse. Va laa creoi aym. Cadley kiune. As mairagh, y scoill reesht. Oh well, shen skeeal elley. Oie vie eu.